ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓹ ꓐ ꓕꓲ ꓞꓲ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓲ ꓖꓳ ꓡꓲ ꓧꓶꓸ ꓡꓰ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥꓳꓽ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓮ ꓠꓬ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓮ ꓠꓬ ꓜꓳꓽ ꓓꓰꓺˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓵ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓵ ꓟꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓵ ꓟꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓜꓳꓽ ꓓꓰꓺˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓗꓷ ꓵ ꓟꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓟꓬ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓥꓳꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓥ ꓖꓳ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓶꓸ ꓗꓷ ꓔ꓾ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓗꓷ ꓡꓶꓸ ꓗꓷ ꓔ꓾ ꓜꓳꓽ ꓓꓰꓺˍ ꓟ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓡꓶꓸ ꓗꓷ ꓔ ꓥ꓿ ꓮ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓥꓳꓽ ꓟ ꓟꓯꓸ ꓘꓶꓽ ꓐꓯ ꓠ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓜꓳꓽ ꓓꓰˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓬꓽ ꓟꓲ ꓜꓳꓽ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓬꓽ ꓟꓲ ꓜꓳꓽ꓿ ꓜꓳꓽˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓰ ꓚꓲ ꓛꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓠꓹ꓾ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓠ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓔꓱꓹ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓦꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓬꓰˍ ꓟ꓾ ꓕꓵꓼ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ꓾ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥ꓾ ꓜꓳꓽ ꓓꓰˍ ꓟ ꓡꓰ꓾ ꓜꓳꓽ ꓓꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓲꓼ ꓟ ꓢ ꓕꓱ ꓠꓬꓲꓽ ꓞꓲ ꓛꓳꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽ ꓢꓴ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲꓻ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽ ꓢꓴ꓿ ꓥ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓐꓰ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓟꓲꓽ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓙˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓝꓸ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓾ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓦꓶꓻ ꓔꓬ ꓠꓲꓹ ꓢꓲꓼ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓙꓳ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓢꓲꓼ ꓪ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓢꓲꓼ ꓫꓵꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓝꓴꓲ ꓐꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ꓿ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓥ꓾ ꓥꓶ ꓠꓲꓹ ꓗꓹ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓦꓽ ꓶꓻ ꓦꓶꓻ ꓢꓲ ꓥ꓿ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻˍ ꓟ ꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓗꓷ ꓓ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓗꓷ ꓔ ꓓ꓿ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓔꓱꓹ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓬꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓕꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹꓼ ꓬꓰˍ ꓟ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓬꓲ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓲꓻ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓕꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓛꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓯꓻ ꓗꓷ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓯꓻ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻˍ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰ꓾ ꓠꓽ ꓡꓰꓳ ꓠꓽ ꓡꓰꓳ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ꓾ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ꓾ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻˍ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰꓳ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻˍ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶˍ ꓟꓲ ꓠꓽ ꓡꓰˍ ꓟꓽ ꓠꓽ ꓡꓰˍ꓾ ꓠꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻˍ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓗ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓔꓳꓹ ꓔꓳꓹ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓜꓳꓽ ꓓꓰˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓠꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓟꓲ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽ ꓢꓴ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓽˍ ꓟ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓪꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥ ꓥ꓿ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓬꓰ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓘꓶꓽ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓬꓯꓼ ꓡꓰ ꓪ ꓥ꓿ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓘꓳꓻ ꓙꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓢꓳꓼ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓬꓯꓼˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓶꓻ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ꓾ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓦꓶꓻ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓵꓻ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓟ ꓖꓶ ꓠꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓲ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓲꓻ ꓫꓬꓻ ꓟ ꓟꓲ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓥ꓿ ꓜꓳꓽ ꓓꓰˍ ꓟ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓙꓲꓻ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥ ꓥ꓿ 1 ꓣꓳ-ꓦ 2 ꓕꓱ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓦꓶꓻ ꓠꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓥ ꓓꓴ꓿ ꓣꓳ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦꓶꓻ ꓠꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓦꓶꓻ ꓠꓽ ꓡꓰˍ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓗꓷˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓙꓲꓻ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓫꓵꓽ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓑꓯꓹ ꓖꓶ ꓡꓳ꓾ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓲ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓲꓻ ꓫꓬ ꓟ ꓑꓯꓹ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ ꓥ꓿ ꓘꓴˍ ꓟꓲ ꓘꓳꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓓ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓯꓼ ꓡ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓟꓲ ꓜꓳꓽ ꓓꓰˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓪꓴꓸ 18 ꓕꓱ 25 ꓢꓳ-ꓓꓳ-ꓟ ꓖꓳ-ꓟꓳ-ꓣ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓰˍ ꓠꓬꓲ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓙꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ 19 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓡꓳ ꓔꓶ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ꓿ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓦꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓱꓸ ꓐꓯꓼ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓬꓹ ꓕꓲ ꓜꓴꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓖꓶꓳ꓿ ꓬꓲ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓡꓳ ꓔꓶ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓞꓼ ꓐꓳ ꓒꓬꓱꓽ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓓ ꓥ꓿ ꓡꓳ ꓔꓶ ꓦꓲ ꓢꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓻ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓵꓼ ꓪ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓽ ꓗ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓕꓽ ꓡꓳꓸ ꓔꓲ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓔꓱꓹ ꓔꓱꓹ ꓘꓰꓹ ꓙꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓙꓬ ꓖꓳ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓥ꓾ ꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓥ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢ ꓮ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓠꓴ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓵꓼ ꓪ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓛꓳ ꓟꓽ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓷ ꓬꓲ ꓝꓲꓸ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓡꓱ꓾ ꓕꓲ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓡꓱꓸꓼ ꓢꓳ-ꓓꓳ-ꓟ ꓖꓳ-ꓟꓳ-ꓣ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓔꓳꓸ ꓛꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓽˍ ꓥ꓿ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓽˍ꓾ ꓦꓶꓽˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠꓸ ꓪ ꓠꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡꓯ ꓗꓪ ꓥ꓾ ꓮꓽ ꓘꓽ ꓡꓽ ꓧꓶꓹ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳˍ ꓔꓯ ꓖꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓢꓳ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴ ꓓꓳ ꓜꓶꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓬꓲ ꓡ ꓔꓬ ꓥ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓙꓬ ꓓꓱ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓟꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓛꓲ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓡ ꓕꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓸ ꓔꓲꓸ ꓬꓯꓼ ꓟ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓐꓹ ꓢꓲ ꓟ ꓛꓲ ꓒꓯꓹ ꓐꓶꓽ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓴ ꓓꓳ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓐꓹ ꓢꓲ ꓟ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓔꓯ ꓫꓵꓻ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓯꓻ ꓣꓳ꓾ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓯꓻ ꓣꓳ꓾ ꓗꓹ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓦ꓾ ꓠꓬꓲ ꓟꓳꓻ ꓒꓲꓼ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓒꓴ ꓦ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓘꓴꓽ ꓙꓰ ꓢꓯꓼ ꓗꓷ ꓡ ꓟ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓙꓬ ꓟꓯꓻ ꓦ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓣꓳ꓿ ꓙ ꓖꓴ ꓘꓶꓽ ꓢꓲ ꓦꓰꓼ ꓠꓬ ꓐꓱ ꓬꓰ ꓠꓽ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓟ ꓟꓳꓻ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓟꓶˍ ꓟ ꓟꓽ ꓓꓳ ꓐꓯˍ ꓟꓯꓼ ꓒ ꓟ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓙꓵꓹ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓯꓻ ꓔ ꓥ ꓠꓴ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓠꓴ ꓮ ꓡꓲ ꓢꓲ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯˍ ꓠꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓥ ꓫꓵꓹ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓥ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓕꓳ ꓶ ꓔꓲ ꓑꓶꓸ ꓟꓯꓻ ꓔ ꓥ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓖꓶˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓚꓬꓴ ꓙ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓱˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓜꓳꓽ ꓓꓰˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓜꓳꓽ ꓓꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ꓿ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓬꓼ ꓟꓲ ꓙꓳ ꓗꓴˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓽ ꓟ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓡ ꓞꓳ꓾ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓗꓹ꓾ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓥ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ 9 ꓕꓱ 14꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓐꓯ ꓘꓶ꓾ ꓔꓱꓹˍ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓷ ꓡꓰˍ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓟꓸ ꓙꓽ ꓡ꓾ ꓟꓸ ꓙꓽ ꓡ ꓥꓳ꓾ ꓐꓯ ꓟꓴˍ ꓟꓲ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓒꓵꓽ ꓛꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓥ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓓ-ꓠꓲ-ꓡꓲ 9 ꓕꓱ 23 ꓗꓪ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓔ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓛꓬꓻ ꓒꓵꓽ ꓖꓶˍ ꓥꓳ꓾ ꓠ ꓡꓳꓸ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓥꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓻ ꓐꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓛꓳˍ ꓥ꓿ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ꓾ ꓙꓲˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲˍ ꓟ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓙꓲ ꓫꓬꓻˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ꓾ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲˍ ꓟ ꓙꓲˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓟ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓡ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓬꓲˍ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓙꓲˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓓꓳ ꓡ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓢꓯꓸ ꓙꓵꓽ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓓꓳ ꓔꓬ ꓥ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓦ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓙꓱꓽ ꓤ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓟ ꓧꓪꓽ ꓤ ꓐꓬꓽ ꓤ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓦꓲ ꓟꓷꓼ ꓢꓲ ꓫꓵꓹ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓔꓬ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓕꓲ ꓠꓬ ꓢ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲ ꓝꓲꓸ꓾ ꓡꓲ ꓛꓲ ꓗꓪ ꓟ ꓢꓯꓸ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓢꓴ꓾ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓠꓴ ꓥ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓖꓶˍ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ꓾ ꓞꓳ ꓙꓲ ꓞꓳ ꓥꓶ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓬꓼ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓣꓳ ꓖꓶˍ꓾ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓖꓶˍ꓾ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓦ ꓖꓶˍ꓾ ꓟꓲꓽ ꓦꓲ ꓖꓶˍ꓾ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡꓬꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓥ꓿ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓦ ꓖꓶ꓾ ꓟꓶꓽ ꓞ ꓐ ꓖꓶ꓾ ꓜꓽ ꓪꓴꓽ ꓡꓳ ꓣꓱꓻ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓪ ꓜꓽ ꓪ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓥ꓿ ꓟꓲꓽ ꓬꓲꓻ ꓡꓳꓸ ꓬꓲꓻ ꓐ ꓡ ꓟ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓖꓶ꓿ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓻ ꓫꓬꓼ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ 5 ꓕꓱ 45 ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓫꓬꓹ ꓖꓶ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓟ 2 ꓕꓱ 4 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓖꓶ ꓜꓽ ꓖꓶ ꓓꓳˍ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓲꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓖꓶ ꓔ ꓟꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓙꓲꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓗꓳꓸ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓥ꓿ ꓧꓪꓽ ꓗꓳ ꓓꓵꓽ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓪ ꓤ ꓪ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓔꓬ ꓖꓴ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓟꓶꓽ ꓞ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓦ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ꓾ ꓕꓲ ꓣꓳˍ ꓟꓲ ꓒꓲꓼ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓡ ꓟ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓐꓯˍ ꓑꓰꓹ ꓕꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓖꓶ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓪꓽ ꓤ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲꓻ ꓖꓶ ꓔ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓥ꓿ 12 ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ꓾ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓾ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓙˍ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓲˍ ꓟ ꓕꓲ ꓒꓳꓹ ꓔꓯ ꓟꓳꓸ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓡꓳꓸ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟꓽ ꓗꓹ꓾ ꓬꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪꓸ ꓛꓲ ꓡ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓞꓲ ꓠꓲꓹ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓗꓪ ꓔꓲ ꓐꓯꓼ ꓐꓯˍ ꓟ ꓢꓷꓸˍ ꓟ ꓥ꓿ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓟꓵꓽ꓾ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓡ ꓟ ꓒ ꓛꓳꓼ ꓞꓲ ꓛꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓠꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓗꓪ ꓜꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓢꓯꓹ ꓦ ꓡꓱ ꓡꓳ ꓠꓴ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓚꓲ ꓚ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓚꓲ ꓚ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓗꓪ ꓟꓵꓽ ꓓꓵˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓵꓽ ꓓꓵ ꓢꓲ ꓫꓸ ꓙꓵˍ ꓟ ꓗꓷ ꓔꓳ ꓙꓳˍ ꓕꓯ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓡ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓐꓴ ꓓꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓡ꓾ ꓟꓴ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓡ꓿ ꓮ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓜꓲ ꓟ ꓠꓲ ꓜꓽ ꓓꓴ ꓓꓳ ꓓꓴ ꓔꓯꓹ ꓖꓶ ꓡ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓬꓰ ꓙ ꓡ꓾ ꓠꓯ ꓞꓲꓼ ꓠꓯ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓙ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓠꓴ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ꓾ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓡꓳꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓓꓴ꓿ ꓡ ꓟ ꓒ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓡ꓾ ꓗꓪ ꓜꓴ ꓒ ꓐꓴ ꓓꓽ ꓒ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟꓯꓸ ꓦ ꓡꓱ ꓡ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓓꓵꓽ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓦ ꓡꓱ ꓡ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓕꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓸ ꓟꓳˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ꓾ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓬꓰ ꓙˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓚ ꓚꓴ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓢꓲ ꓬꓲꓼ ꓙ ꓬꓰ ꓙ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓐꓷ ꓠꓬ ꓗꓶꓸ ꓤꓽ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓴ ꓠꓲꓹ ꓫꓵꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ꓿ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓟꓯꓼ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓕꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓣꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ꓾ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓙˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ꓾ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓙꓲˍ ꓟ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓓꓻˍ ꓥ꓿ ꓠꓵꓻ ꓠꓹ ꓟ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓒꓳꓹ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓟꓽ ꓙꓬ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓟꓶꓽ ꓪ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓠ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓫꓵꓽ꓿ ꓝꓴꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡꓱꓸ ꓩꓴ ꓟꓽ ꓐ ꓡ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓖꓶ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓒꓳꓹ ꓬꓲꓼ ꓡ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓔꓯ ꓮ ꓟꓬ ꓠꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓸ ꓙꓽ ꓠ ꓗꓹ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓝꓴ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓙꓳ ꓔꓲ ꓑꓵꓺ ꓓꓳ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ꓿ ꓧꓳꓽ ꓟꓲ ꓧꓳꓽ ꓗꓴˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓑꓵꓺ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓝꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓚꓳ ꓑꓳꓸ ꓖꓶ ꓬꓯꓼ ꓗꓴˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓵ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ꓾ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓠꓵ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓵꓸ ꓟꓽ ꓟꓳꓻ ꓡ꓿ ꓡꓯꓼ ꓟꓲ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓚꓳ ꓑꓳꓸ ꓞꓰꓻ ꓡ ꓕꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟꓳꓻ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓐꓯ ꓬꓰ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓬꓼ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓞꓷꓹ ꓔ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ꓾ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶ ꓠꓲꓹ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓳ-ꓦ ꓕꓳ ꓶ 3 ꓕꓱ 16 ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓢꓯꓸ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓡꓶꓸ ꓟꓽ ꓑ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓳ ꓕꓯˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ꓾ ꓮ ꓟꓶˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓝꓲˍ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓡ ꓗꓪ ꓛꓲˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡ ꓗꓷ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰ ꓥ꓾ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓞꓳ ꓤ ꓣꓱꓽ ꓙꓰ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓬꓳ-ꓦ 3 ꓕꓱ 16 ꓗꓪ ꓡꓯ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓥꓪ ꓟꓶ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓵ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓣꓱꓽ ꓙ ꓬꓰ ꓙ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓙ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓐꓱ ꓶˍ ꓡꓰ ꓕꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶˍ ꓟꓲ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓙ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓵ ꓒꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓵ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓗꓷ ꓖꓶ ꓒꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓞꓷꓹ ꓔ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓟꓶ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓥ ꓟꓽ ꓥ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ-ꓟ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 8 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓟꓶ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓥ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓠꓵ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓡꓽ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓞꓷꓹ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓞꓷꓹ ꓔ ꓟ ꓔꓯ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓫꓵꓽ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓞꓷꓹ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓟꓬꓽ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓓꓳ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓧꓶꓽ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓘꓰꓻ ꓡ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓸ ꓡ ꓡꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓟꓵ ꓠꓴ ꓕꓯ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓽ ꓛꓬ ꓓꓳˍ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓮ ꓟ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ꓾ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓚꓵ ꓚꓵ ꓢꓴ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓸ ꓡ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓪꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓖꓼ ꓟꓶ ꓡ ꓧꓶꓸ ꓕꓯ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓖꓰ ꓡꓳꓹ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓸ ꓡ ꓡꓰ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓟꓸ ꓡ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓪꓽ ꓜꓯꓼ ꓝꓲꓸ ꓥ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓜꓯꓼ ꓝꓲꓸ ꓥ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓚꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓬ꓿ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲꓻ ꓐꓵ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓡꓳꓼ꓾ ꓖꓪꓽ ꓓꓴ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓡꓳꓼ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓦ ꓙꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓖꓶ ꓕꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓯꓸ ꓪꓴꓽ ꓦ ꓕꓱ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓦ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓻ ꓓꓳˍ ꓠꓬꓲ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓪꓴꓽ ꓫꓵꓻ ꓓꓳˍ ꓕꓯ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓗꓷ ꓟꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓫꓵꓻ ꓓꓳˍ ꓓꓳ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓶꓻ ꓗꓷ ꓔꓯ ꓤ ꓠꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓯꓸ ꓠꓬꓲ ꓢꓶꓽ ꓐꓴˍ ꓠꓬꓲ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓬꓲ ꓟ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓡꓰ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓫꓵꓻˍ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓴ ꓡ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓟꓳꓻ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓢꓯꓸ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓲ ꓐꓱˍ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓫꓳ ꓪꓴꓽ ꓡ ꓥ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ꓾ ꓬꓲ ꓟ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓣꓳ ꓧꓶꓽ ꓟꓵ ꓙꓳ ꓘꓰꓻ ꓡ ꓕꓽ꓾ ꓗꓪ ꓡꓳ ꓟꓬꓱ ꓘꓰꓹ ꓓꓵꓽ ꓡ ꓕꓽ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓠꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓐꓱ ꓦꓬꓼ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓤ ꓔꓲꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓒꓳꓹ ꓙꓰ ꓒꓳꓹ ꓡ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓵ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓕꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓕꓽ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ꓿ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓡꓰ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓱ ꓐꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓥ꓿ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓵ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓕꓲ ꓝꓲꓸ ꓐꓯ ꓛꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓟꓳꓻ ꓧꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ ꓟ ꓖꓪ ꓠꓬ ꓔꓬ ꓕꓲ ꓛꓲ ꓒꓳꓹ ꓠꓬ ꓥ꓿ ꓙ ꓖꓴ ꓙ ꓐꓽ ꓜꓲꓻ ꓡ ꓧꓳ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓠꓵ ꓟ ꓕꓲ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓵˍ ꓟ ꓠꓬ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓬꓼ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓵˍ ꓟ ꓟꓲ ꓮ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓕꓲ ꓡꓬꓼ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓢ ꓧꓪꓸ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓠ ꓠꓬꓲꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓠꓴ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓡ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓻ ꓐꓽ ꓞꓲ ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ꓾ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓠꓴ ꓟ ꓠꓲ ꓝꓴꓲ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓥꓪ ꓣꓳ ꓖꓽ ꓟꓶ ꓓꓰ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓟ ꓠꓬꓲꓽ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓬꓲ ꓤ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓣꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓐꓽ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓬꓲ ꓤ ꓕꓲ ꓛꓱꓽ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓕꓽ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓠ꓾ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟꓽ ꓠ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓐꓯˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓠꓲ ꓝꓴꓲ ꓐꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ꓾ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ꓿ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ꓾ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ꓾ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ꓿ ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓟ꓾ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ꓾ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲˍ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓥꓪꓽ ꓕꓱ ꓥꓪꓽ ꓝꓲꓸ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓙꓳ꓾ ꓗꓷ ꓗꓹ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓟꓽ ꓗꓴꓷ ꓙꓳ꓿ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟ ꓡꓰ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓙꓳ꓾ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ꓾ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓫꓬꓻ ꓡꓰ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓖꓶ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓽ ꓖꓽ ꓖꓶ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓟꓳꓻ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓠꓲꓹ ꓟꓽ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓝꓴꓲ ꓫꓬꓼ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓠꓽ ꓙꓵꓽ ꓫꓬꓼ ꓡꓱ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓐꓲ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓡꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓥ꓿ ꓢꓲꓽ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓡ ꓟꓽ ꓠ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓝꓴꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓗꓹ ꓛꓲ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓗꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓗꓷ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓟꓲ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓳˍ꓿ ꓣꓳ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓱ ꓞꓲ ꓦꓰꓼ ꓝꓲ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓔ ꓢꓴ꓾ ꓝꓴꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ꓾ ꓥꓶˍ ꓟ ꓬꓰˍ ꓟ ꓡꓰ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓱꓹ ꓜꓳꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓗꓽ ꓔ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓔꓳꓹ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓕꓲ ꓐꓯˍ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ꓾ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶˍ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓗꓴ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓐꓯ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ꓾ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓫꓱꓹ꓿ ꓮꓽ ꓠꓱˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓾ ꓮ ꓟꓶˍ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓥꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓦ 3 ꓔꓱ 36 ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓙꓳˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ꓿ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓥ꓾ ꓦꓶꓽˍ ꓟ꓾ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓐꓯ ꓚꓱꓹ ꓥ꓿ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓕꓯ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓥ꓾ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓐ ꓡ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓽ ꓔꓬ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓣꓴ ꓦ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓟꓯꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓕꓯ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰꓳ꓿ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓠꓵˍ ꓟ꓾ ꓡ ꓞꓳˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰˍ ꓟꓲ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓷ ꓢꓴ ꓖꓳ ꓙꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ꓾ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓥ ꓥ꓿ ꓟ-ꓕꓲ 25:46 ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓟꓶ ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓷꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓙꓰˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱˍ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓦꓶ ꓠꓲꓹ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓬꓲꓻ ꓖꓳ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓔꓳꓸ ꓛꓬꓼ ꓟꓵꓽ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ-ꓟ 9 ꓕꓱ 22 ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓡꓯꓽ ꓘꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓥ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓥ꓾ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓥ꓿ ꓣꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓠ ꓟꓽ ꓔ ꓐꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ꓾ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ꓿ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓬꓲ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓥ ꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓲꓹ ꓜꓳ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓥ ꓟ ꓠꓲ ꓮ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓜꓳ ꓬꓰ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓠꓲ ꓝꓴꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓫꓵꓽ꓾ ꓥꓶˍ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓣꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓙꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓟꓲ ꓣꓳ ꓟꓲ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓶˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓝꓴꓲ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓵꓸ ꓦ ꓗꓷ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓠꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓡꓰˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓞꓲ ꓡꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓖꓶˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓖꓶˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓣꓳ-ꓟ 5 ꓕꓱ 15 ꓗꓪ꓾ ꓦꓲ-ꓐꓲ-ꓣꓳ 2 ꓕꓱ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓒꓵꓽˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓖꓶ ꓡ ꓕꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓽ ꓠ ꓥ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓠ ꓗꓹ ꓥ ꓥ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓣꓴˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ-ꓟ 12 ꓕꓱ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓬꓲ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ꓾ ꓣꓱꓽ ꓛꓰˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ꓾ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ꓾ ꓢꓯꓼ ꓟꓬˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓓꓴˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓫꓵ꓿ ꓬꓲ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓔꓯ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓥ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓳ 2 ꓕꓱ 8 ꓝꓲꓸ 9 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓢꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓠꓬ꓾ ꓬꓴꓽ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓬꓴꓽ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓕꓯ꓾ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰ ꓕꓯ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓮ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓡꓰ ꓔꓲ ꓖꓶˍ ꓟ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓽ ꓟ ꓓꓰꓽ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓟꓽ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓝꓲ ꓓꓴ 10 ꓕꓱ ꓗꓪ ꓘꓳ-ꓡꓲ-ꓠꓲ-ꓬꓴ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓛꓳˍ ꓥ꓿ ꓘꓳ-ꓡꓲ-ꓠꓲ-ꓬꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓫꓸ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓔꓯ ꓓꓰꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓘꓶꓸ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓟꓽ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓢꓰꓽ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓟꓽ ꓑ ꓙꓽ ꓢꓰꓽ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓢꓷꓸ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓘꓴ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓢꓰꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓟꓲ ꓚꓬꓴ ꓟꓶˍ ꓟ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓝꓲ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓷꓸ ꓡꓰꓳ꓿ ꓠꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓷꓸ ꓡꓰꓳ꓿ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓒꓲ-ꓕꓱ ꓘꓴꓻ ꓔꓯꓹ ꓡ ꓢꓲ ꓶꓼ ꓓꓳ ꓚ ꓟꓸ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓟꓲ ꓘꓴꓻ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓳ꓿ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓒꓬꓱꓼ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓗꓸ ꓠꓯꓸ ꓠꓬ ꓬꓰˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓙꓲˍ ꓟ ꓟꓬꓱꓽ ꓬꓰˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓒꓴˍ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓶ ꓟꓽ ꓒꓵꓽ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓶꓼ ꓤ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓽ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓘꓴꓻ ꓣꓴˍ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓥꓪ ꓮ ꓟꓶ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓥ꓿ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓹ ꓟ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓠꓹ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓻ ꓓꓴ ꓒꓬꓽ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓟ꓾ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓙꓽ ꓗꓳˍ ꓟ꓾ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓙˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓥ ꓥ꓿ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓥ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓫꓱꓸ ꓤˍ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓢꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓥ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓟꓽ ꓟꓶꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓐꓯ ꓥ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓜꓳˍ ꓟ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓟꓶꓽ ꓬꓲ ꓝꓲ ꓠ ꓗꓹ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓥ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓚꓬꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓳ 2 ꓕꓱ 4 ꓝꓲꓸ ꓝꓮꓲ ꓠꓬ ꓦꓶꓻ ꓠꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓐꓯˍ ꓢꓴ ꓣꓱꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓥ꓿ ꓦꓶꓻ ꓠꓽ ꓡꓰˍ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ꓾ ꓮꓽ ꓟ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓕꓱ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓢꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓬ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓟ ꓔꓲ ꓓꓴ ꓬꓲꓼ ꓗꓷꓳ꓿ ꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓬꓲ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓬꓲ ꓗꓴꓸ ꓓꓵ ꓔꓲ ꓗꓷꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓥ ꓟꓽ ꓥ꓾ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓔꓯ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ꓾ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓲꓹ ꓙꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓫꓬꓹ ꓖꓶˍ ꓥ ꓮ ꓓꓴ ꓥ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓦꓶˍ ꓟ ꓠꓽ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓶ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓟꓳꓸ ꓖꓶ ꓡꓳ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓵꓻ ꓫꓬꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓳꓹˍ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓶꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓯꓼ ꓐꓳ ꓔꓶꓸ ꓓꓴ ꓗꓪ ꓫꓵꓻ ꓙ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓟ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓫꓸ ꓙꓵ ꓟꓶꓽ ꓙꓰˍ ꓟ ꓔꓳꓹ ꓜꓽˍ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓔꓬ ꓟꓽ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓔꓬ꓾ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓔꓬ ꓥ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ 5 ꓕꓱ 11 ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ ꓙ ꓡꓳꓸ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓫꓱꓸ ꓤ ꓠꓲꓹ ꓥ꓿ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ 103 ꓕꓱ 13 ꓗꓪ ꓐꓰ 14 ꓗꓪ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ 16꓾ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ꓾ ꓜꓲꓽ ꓘꓴ ꓠꓲꓹ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓐ ꓡ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓓꓳ ꓙꓰ ꓕꓳ ꓶ 34 ꓕꓱ 6 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓡꓳꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓯ ꓝꓴꓲ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓝꓴꓲ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓕꓱ ꓕꓲ ꓧꓳꓽ ꓡꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓦꓶꓻ ꓡ ꓝꓲˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓥ ꓠꓬꓲ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓘꓶꓽ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓖꓶˍ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓖꓶˍ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓒꓲ-ꓕꓱ 3 ꓕꓱ 20 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓟꓽ ꓘꓶꓽˍ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓖꓶ ꓔ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬ ꓞꓳ ꓤ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓫꓵ ꓫꓵ ꓢꓯꓸ ꓠꓬꓹ ꓥ꓿ ꓫꓵꓻ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓹ ꓫꓵꓽ ꓙꓽ ꓟꓶˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓮ ꓟ ꓖꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓖꓶ ꓔ ꓪ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓓꓳ꓿ ꓔꓯ ꓥꓳꓽ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ-ꓢꓷ-ꓡꓰ ꓬꓴ-ꓔ ꓡ ꓞꓳ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓡꓰ ꓥ꓿ ꓟ-ꓠ-ꓢꓲ꓾ ꓟ-ꓠ-ꓢꓲ ꓠꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓬꓴ-ꓔ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓘꓶꓸ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓟ ꓥ ꓥ꓿ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓟ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓦ ꓐ ꓔꓯ ꓪꓴꓸ ꓓꓵ ꓕꓱ ꓫꓵꓽ꓿ ꓤ ꓠꓱ ꓢꓰꓼ ꓔꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓪ ꓔꓲ 52 ꓘꓳꓼ ꓬꓲꓼ ꓔꓯ ꓝꓸ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓡꓰ ꓖꓳ ꓟꓬ ꓛꓲ ꓟꓶ ꓫꓵꓸ ꓫꓵꓽ ꓪ ꓔꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓓ-ꓪꓵ ꓪ ꓔꓲ 40 ꓘꓳꓼ꓾ ꓢꓳ-ꓡꓳ-ꓟꓳ ꓡꓰ 40 ꓘꓳꓼ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓟ-ꓠ-ꓢꓲ ꓠꓬ 50 ꓘꓳꓼ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓪ ꓔꓲ ꓣꓱꓽ ꓔꓬ꓿ ꓐ-ꓐꓲ-ꓡꓶ ꓪ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓡꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓙꓱ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓫꓵ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓢꓯꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓡ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓟ-ꓠ-ꓢꓲ ꓠꓬ ꓠꓲꓽ ꓐꓬꓱꓽ ꓢꓲ ꓐꓬꓱꓽ ꓛꓬꓹ ꓠꓬꓲ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓡꓶꓸ ꓠꓬꓲ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓬꓰ ꓫꓵꓽ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓔ ꓖꓶˍ ꓫꓵꓽ꓿ ꓬꓴ-ꓢꓲ-ꓬ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓥ꓿ ꓬꓴ-ꓔ ꓪ ꓔꓲ ꓐꓴ ꓗꓪ ꓚꓬꓴ ꓮꓽ ꓘꓶꓸ ꓙꓲ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓢ ꓞꓲ ꓢ ꓗꓳꓼ ꓕꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓘꓶꓸ ꓠꓲꓹ ꓒꓴ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓥ ꓫꓵꓽ꓿ ꓢ ꓞꓲ ꓢ ꓗꓳꓼ ꓕꓯ ꓫꓵꓽ꓿ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓙꓲˍ ꓟ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓜꓲꓽ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓫꓵꓻ ꓔ ꓖꓶˍ꓿ ꓕꓲ ꓗ ꓕꓲ ꓧꓪꓸ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓲ ꓫꓬꓼ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓣꓴ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓟꓽ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓗꓹ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓟꓲ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓯ ꓧꓳꓽ ꓔꓯꓹ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓖꓶ ꓠ ꓗꓹ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓢꓷꓸˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓖꓶˍ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓟꓽ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓙꓳˍ ꓥꓳ꓿ ꓣꓳ-ꓟ 2 ꓕꓱ 4 ꓝꓲꓸ ꓐꓰ 5 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓗꓪ ꓮ ꓡꓲ ꓬꓰˍ ꓥꓪ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵꓻ ꓖꓶ ꓔ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓒꓳꓹ ꓡꓰ ꓡ ꓐꓷˍ ꓠꓬ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓗꓪ ꓓꓵꓽ ꓡꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓐꓯ ꓟꓴ ꓘꓶꓽ ꓡ ꓥꓳ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓳ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵˍ ꓟ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓜꓲꓽ ꓔ ꓟ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓥꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓣꓳꓽ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓡꓰˍ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓓꓴꓸ ꓓꓴˍ ꓬꓰ ꓐꓯˍ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓠ ꓗꓹ ꓓꓳ ꓥ꓿ ꓢꓳ ꓐꓱ ꓶ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓙ ꓗꓴꓸ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓜꓲꓽ ꓠ ꓗꓹ꓾ ꓬꓰ-ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓜꓲꓽ ꓗꓷꓳ꓾ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓐꓴˍ ꓟꓲ ꓜꓲꓽ ꓗꓷꓳ꓾ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓜꓲꓽ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓬ-ꓗꓴ ꓕꓳ ꓶ ꓗꓪ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ꓾ ꓠꓲꓹ ꓡꓯꓹ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓮꓽ ꓙ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓕꓱ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓐꓯˍ꓾ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓬꓰ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓦꓶˍ ꓟ ꓕꓲ ꓧꓪꓹ ꓧꓪ ꓠꓬ ꓠ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓢꓲ ꓦꓶˍ ꓫꓬꓼ ꓗꓷ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓗꓸ ꓚꓬ ꓒꓲ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓦꓶ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓗꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓦꓶ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓾ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓗꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓪ ꓐꓯ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓸ ꓑꓳ ꓟ ꓠ ꓠꓹ ꓥꓳꓽ ꓡꓱ ꓫꓵꓽ꓿ ꓪꓴꓸ ꓠꓲ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓠ ꓠꓹ꓾ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓞꓹ꓾ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓜ ꓬꓰ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓞꓹ ꓡꓰ ꓕꓯ ꓡꓲ ꓟꓽ ꓠꓺ ꓥ꓿ ꓕꓱ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓕꓱ ꓗꓷ꓾ ꓐꓯ ꓠꓹ ꓟꓽ ꓔꓳꓸ ꓫꓵꓽ ꓗꓷ ꓐꓯ ꓗꓷ꓾ ꓮꓽ ꓝꓸ ꓝꓲ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓓꓳ ꓓꓳ ꓡ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓫꓸ ꓕꓱˍ ꓕꓯ ꓠꓬ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓕꓱ꓾ ꓠ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓞꓹ ꓞꓹ ꓠꓲꓹ ꓞ ꓠ ꓠꓹ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓽ ꓥ ꓠꓬ ꓦꓶꓻ ꓚꓱꓹ ꓓꓶ ꓡ꓾ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓟꓽ ꓐ ꓡ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓫꓵ ꓐ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓴ-ꓔꓯ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯ ꓔ ꓖꓶˍ꓿ 17 ꓬꓲ ꓟꓶ ꓕꓲ ꓟ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓙꓬ ꓡ ꓖꓴ ꓡꓳ ꓥ꓿ 17 ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰˍ ꓟ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓡꓳꓹ ꓬꓰˍ ꓟ ꓔꓯ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓕꓯꓽ ꓢ ꓟꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓬꓸ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓯꓽ ꓢ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓮꓽ ꓟˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓡꓰ ꓐꓯˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ꓾ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓐꓹ ꓐ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓟ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓐꓯˍ꓾ ꓮ ꓐꓲ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓠꓬꓲ꓿ ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓠꓬꓲ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓙꓳ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓢꓴ ꓥ ꓥ꓿ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓙꓲꓽ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓳˍ꓿ ꓙꓲꓽ ꓗ ꓐꓯ ꓟ 10 ꓔꓱꓹ 14 ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓲꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓥ ꓐꓯ ꓫꓵꓽ ꓥ꓿ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓙꓲꓽ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ 47 ꓔꓱꓹ 2 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓔ ꓑꓳꓸ ꓔꓯ ꓙꓲꓽ ꓔꓬ ꓥ ꓠꓴ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓲꓽ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓸ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓠꓲꓽ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓢ-ꓓꓯˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓞꓳ ꓤ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓙꓳ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓪ ꓔꓲˍ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓯꓸ ꓘꓪ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓗꓪ ꓚꓳ ꓡ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓥ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓓꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓬꓰ ꓟꓽ ꓐ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓙꓳˍ꓿ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓓꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓫꓵˍ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓐ ꓡ ꓟ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓥ꓿ ꓙꓲꓽ ꓪꓽ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓳˍ ꓠꓬ ꓔꓶ ꓙꓱꓼ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯˍ ꓟꓲ ꓬꓲꓻ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓥ ꓠꓴ ꓥ꓿ ꓬꓲ-ꓢ-ꓬ 46 ꓔꓱꓹ 10 ꓝꓲꓸ ꓪꓴ-ꓢ ꓞꓷꓹ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓬꓲꓻ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓓꓴ꓿ ꓚꓲ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓓꓶꓽ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵˍ ꓟꓲ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲˍ ꓥ ꓠꓴ ꓥ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓚꓴꓽ ꓬꓲꓹ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓐꓲ ꓡꓰ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓢꓴ꓾ ꓓꓵꓽ ꓙꓽ ꓔ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓬꓲꓻ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓐ ꓡ ꓢꓴ ꓥ ꓡꓳ ꓥ꓿ ꓟꓴꓽ ꓖꓪ 33 ꓔꓱꓹ 8 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ 11 ꓗꓪˍ ꓟꓲ ꓙꓳˍ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓖꓴ ꓡꓰ ꓢꓴ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓥ꓿ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓔꓯ ꓚꓰꓼ ꓔ꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓙꓱ-ꓣꓴ-ꓢ-ꓡꓱ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓮ ꓟꓲ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓫꓵꓽ ꓥꓳ ꓥ꓿ ꓡꓯꓼ ꓒꓯꓹ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓟꓽ ꓥ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓫꓬꓹ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳꓽ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓙꓳ ꓛꓬ ꓟꓽ ꓛꓬ꓾ ꓙꓳ ꓟꓽ ꓛꓲ ꓥ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓤ ꓫꓵ ꓟꓲ ꓟꓽ ꓙꓳˍ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓳꓽ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲˍ ꓟ ꓡꓰ ꓣꓳꓽ ꓔꓯ ꓑꓳꓹ ꓙ ꓔ ꓙ ꓥ ꓥ꓿ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓟ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ꓿ ꓝꓮꓲ ꓕꓲ ꓩꓴ ꓠꓬ ꓡ ꓞꓳ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓯ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓟꓽ ꓥ ꓥ꓿ ꓠꓬꓲꓸ ꓟꓲ ꓠꓬ ꓔ ꓗꓪ ꓠꓹ